Kanapa kada bayar? Ah, ini wilayah unda. Berarti masin banar lah ikam lah. Ma wilayah tahuan aja urang ini. Siapa ngaran ikam teh? Jali. Jali. Ada kah Pak RT-nya nih? Rumahnya di mana kah nih? Handak maulah KTP nah. Daham bagawi ini berhasil. Fikri, ikam menanggung nih hari ini hujan pulang lah. Nah, pas ada buhannya nah. Anu handak batakun, Dinsanak, anu Pak RT adalah di rumah ya? Kira-kira mun jam kaini ada pang. Cuma santai dulu dudukan kita di sini bapandiran. Kawan nih handak maulah KTP mencari Pak RT nih malamar gawian. Santai-santai dulu mang ai. Iyalah. Ada aja pang urangnya di rumah. Duduk Kada. Dulu kita bakisahan. Ya, siap siap. Selalu lo kita. Kada nih anu banar, selajur ja nah. Batakun anu persyaratannya ini pas saja lah ya. Amun unda ni lain RT, amun bagi unda ini pas tarus, apalagi kada kena barangnya. Barang napa mang? Barang kalambuai lah kone. Nah buhannya ini maulu-ulu unda. Ini ulahnya kalambuai, amun unda ni handak maulah KTP. Iih, kada nang handak baulu-ulu ngitu. Anu langsung gani sini maulah KTP wadah Pak RT. Bah, unda kawa lah manggani. Ikam aja gin langsung ngatuk lawangnya tuh, urangnya ada aja tuh di rumah jam kaini. Kada papa lah ya. Kada papa. Eh, amun kaitu unda anu ai ka rumah sidin ai lah. Ih, wadah Pak RT. Rami lagi bapandiran. Tapi anu biasanya memberi berapa? Ah, itu urusan ikam aja. Iyalah. Eh, terima kasih lah. Ya, ya sama-sama. Dari Pak RT dalam ada nah, kada guring Pak RT-nya. Assalamualaikum. Ini wadah siapa lah nang bagi-baginya kena mengatuai nah bagian masuk baris Assalamualaikum. Assalamualaikum. Pak RT. Assalamualaikum. Ah, mauk banar siapa pulang mahaur nah ini nah. Mana urusan tamuban lagi nih maatur nah. Apa? Handak maulah KTP Pak RT ai, nah persyaratannya apa Pak RT? Maulah KTP kah? Ayo masuk. Nih, ya, masuk aja. Anggap aja rumah seorang lah. Ah, ini Pak, assalamualaikum ada ini. Assalamualaikum Pak RT. Ya, masuk. Nih, silakan lah. Sudah kan tadi? Assalamualaikum. Sudah tadi. Halo ya ada ini aku mau. Anu duduk sini Pak RT lah. Duduk, duduk, silakan. Pak RT-nya pina ganas banar. Ada anu banyak kan mana kepikiran nah bagi dana nah dana bantuan di mana-mana nah. Iyalah. Kan urang korupsi aku. Nah Pak RT, ulun handak maulah KTP Pak RT. Persyaratannya apa Pak RT? Kamu nanya, bertanya-tanya. Nah, kamu isi sendiri. Nah, tahu-tahu saya yang lagi pusing. Anu diisi lah Pak RT. Imbah pang tuh, kada diisi lah. Amun diisi ya Pak RT lah. Eh, isi. Asisten, ambilkan pulpen nah. Ini datang nah, urang nang pina bore banar nah, handak maulah KTP ya. Kamu nanya, bertanya-tanya, ini pulpennya. Nah, terima kasih lah asisten lah. Nah, nah haning banar nah Pak RT nah. Kebanyakan repot, sakit kepala. Nah, ih, jangan apa, pulpennya, apa, ya? Pulang nah. Tuh Pak RT isi bujur-bujur. Nah, Pak RT, anu namanya tulis lah Pak RT. Ini Pak RT ini. Nah, udah pusing aja nih nanti banyak urusan nah. Lihat aja diisi. Dilangkapi. Uma Pak RT ini, kada kawa batakun Pak RT ini. Padahi tadi. Ini pusing banar nah ya. Membagi-bagi ini nah. Sumbangan napa-napa dibagi nah. Mana, nah. Kapan duduk nang RT nang wadahku nih berapa urang, siapa nang sanggup nih Pak RT, napa anu. Pulang? Ini alamat ditulis jua lah Pak RT. Nyata ai ditulis alamat, ah ditulis alamat. Pak RT. Nah, ya dana nah saya kan ulang apa apa pokoknya nah membagi nah ini ada duit nih nah masuk nah beres lasi ditulis nah nyaman Anu, Pak RT, tanggal lahir ditulis jua lah Pak RT. Iya tadi ditulis semua itu, hei. Nah Pak RT, sabuting lagi batakun Pak RT. Anu jenis kelamin ini ditulis lah Pak RT. Tasakan aja tuh. Jenis kelamin ampun nyawa seorang nyawa gambar ka dalam situ nah, kena golong-golong lah permanen. Nah, lakas bulik, itu iya bulik kan masih bisa ada. Nah, ini kada maulah KTP, ini kada jadi. Ah, ini. Oh, jadi nah kayak ini. Kada terima kasih lalu. Tuh, bulik. Halo, eh, punya apa? Pak RT-nya kada kawa ditakuni lalu. Apa? Eh, anunya nyarik aja. Bah, itu musuhnya nih ini. Anunya nyarik aja. Handak batakun aja pina ngalih banar. Cocok ini nah. Mauk, mauk kenapa aja? Aku harus mengayomi masyarakat. Iya itu. Ini handak batakun nang alamat langkap apa? Ah, oke, po toh. Mauk bala Pak RT-nya nih tuh. Jenis kelaminnya disuruhnya digambar. Kadalah. Bapang, nyawa gambar lah, ganal apa nih kah? Oke ya lombok kalau nih. Buhan nyawa nih mawaluhi aja. Kada Pak RT, buhan nyawa nih. Pusing mauk nah kayak ini. Baurusan nah maulah KTP kada jadi nah. Makanya ini mauk nah, kita makan bakso aja nah. Bah, nyawa nih bagawi aja balum handak manaraktir unda. Bah, baik banar hati ikam nih kaya masjid. Murahnya banar hati sidin nih. Sudahlah pian umrah naik haji. Unda kasihan buhan nyawa nih. Pina ungu-ungu tadi barabah tadi pina kelaparan buhan nyawa. Kasihan jua unda. Ayo capat. Gas. Langsung. Unda kada ingat nah bawai Pak RT nah. Bawai langsung makan bakso aja nah. Eh, Pak RT. Bujur nyaman nah kami. Nyaman. Supaya pian nyaman urusan. Iya, Nah, mangiau Pak RT lah. Ya, yo. Nah, ada asistennya tadi. Asisten, anu kiaukan Pak RT anu makan bakso toh. Iya, oke. Tinggi aja Pak RT-nya. Kena menyusul ya. Oke sip. Halo, berangkat padahi Pak RT dulu tuh lah. Malah baik banar lah. Iya nah. Ikam gitu lah. Kayak apa? Nah, mudahan ikam lakas. Pak RT, mudahan diterima bagawi. Pak RT nah maulah KTP Pak RT bilang mauk. Banyak sakit aja. Banar tadi. Masuk dana macam-macam. Pak RT takutan. Tapi eh, maulah KTP ini asa tagantung mauk. Iyalah. Ih, ih, minta rela lah Pak RT lah. Nah, mudahan ikam lah. Lakas diterima Ya, jadi lakas diterima aja ya. Iya, kayak apa lah Pak RT ini lah doanya aja lah. Kira aja. Mudahan ikam berhasil. Sudah ya nah. Ini betul. Kanyang nih baru. Ikam ai. Betul lah. Wah, udah nah. Masih lah. Oke. Bungkusnya pian. Kanapa kada bayar? Ah, ini wilayah unda. Berarti masin banar lah ikam lah. Ma wilayah tahuan aja urang ini. Siapa ngaran ikam teh? Jali. Jali. Sudah parut kanyang nih bulikan ai. Oke. Terima kasih ai lah. Iya sama-sama. Terima kasih lah. Nah, diterima ikam bagawi. Kalau apa-apa ada nang pina anu padahi Amang Jali. Iya, Amang Jali. Jali lah. Iya. Ya.